Pilak ripengskarang, angni video-ko nironggiparang, ia pilaknan da·alo on·titi golpoatna mo. Da·o angni topic-de, da·alni golpode ong·gen me·chikrangni gimin. Bang·bata me·chikrang Bangalrangko an·tangni namgipa, segipa, A·chikska, jatska, katcharstango janggi tanggipako, an·tangni normal pante mitingo katamin grikli ra·gipa segipatangko gale katgiparangni gimin golpoatenga ne. Ia me·chikrang an·tangni janggina aro an·tangni jatna ka·saani dongja. An·tangni jatna ka·sagenchim ong·ode, an·tangni jatskako chonnike, aie Bangal Roriko seke katjawachim. Bangalo mai quality donga, maiao nama donga, maiko chanchie namnika? Bisong ba·rima ba·sa dongama Bangalrang? Ma·a uni otchiode ba·rima bang·a bisongde. An·chingni janggi tanga gita dake tangjanigimin bisongde ba·rima dongja, mahari dongja, mosa buning dongja, nio cheksari dongja. Indide mai quality-o na·simang dita bi·sa de·sako, dedrangko, an·tangni sona gita, hira gita, nang·ni an·chini bilni, nang·ni ka·sagipa bi·sako na·simang gale katna ka·donga? Ma·na mai dakgipa gisikko teke, mai dakgipa cha·aniko cha·e taning dongja. Unigimin, Bangalo A·chikrangna bate indake dake nama bisongde. An·ching A·chikskade indake dakaha, indake ong·aha. Bangalan nambata, indake daka bisongde, indake namaha ine aganaba man·taija. Indiba Bangalkon seke katenga. Maina? Mitamde an·tangni bi·sako rime, segipako gale katengjok. Mitamde bi·satangko segipaming done, katengjok normal dake. Maiao nama? Nang·ni ia me·chik bi·sako segipako gale nang·ming baksa rime katgipako jensalo ia nang·ni demechik dal·gen, ikoba jik dakaigen Bangalde. Na·song ma·siama? Bangalni history-ko chinga uia. Bangal han ong·ja, gipin jat kaket, non-tribal kaket. Bisongde, adagipa saksa jik dongode, adasa sakbriba dongbo bisong, adasa skanggipa, adagipa dal·gipa jik dongode, jonggipa gimikan bochitangkon jik dakaia. Adagipa gipinchi chel·achi kam ka·na re·anggenna. Inode jongsarigipa raraha jik daksugen nokna. Bisongde jikgipana gamcha done iba daka nokna. Adagipade kamchi ang·nok. Iba piljokode bi·sako man·akoha nikgen nokna. Gamchani bi·sa ba·a, angni gamcha donanggipani ine bebera bisongde. Na·song ia, indiba ia gamchani bi·sa ba·ama, gamchara bi·sa ba·atna man·ama, darangan uia. Jongsarigipani raraha bi·sa man·sugen nok. Ma, segipa saksande chu·ongjani in, A·chik me·chikrangara? Bisongon adasa jilma jilma tuaha nimina absent dongja nimina, bisongara me·chikrangara nike chanchiemina gipin jatko dongengama? Gipin jatchi angama? Bisongo gisik nama? Na mai daka? Cha·a ringa ba jikna dina tangka on·a, paisa on·a, indakgipa mamung ong·ja bisongde jikni jako tangka. An·tangsa gimikkon antam jokode me·sukoba an·tangsa koros ka·gen. An·tangsa mal bostukoba ra·bagen. Jikna tangka on·anggipan dongja. An·ching A·chikrangde kengkot kengkot kamai ra·bagipakoba salgnini hajira kai salsani hajirako man·baoba jikna an·kok on·engachim. Indakoba indakgipa segiparang ane okkaja. Mai gisik? An·tangni bi·sa indakpile mikchrot mikchrot ma·gipana monsa nangpilenga iarang. Indiba mai dakgipa gisik ong·e ia bi·sana ka·saja? Indakgipa mandekode badine agangen? Direct ate degal dal·acha gitokko sotgija, blade-cha ka·sinsin rachitchite, jal·ikrang nonge, karirang nonge, kakeng krokti mingna, sasti on·emina siatoba, indakgipa mandena mamungan ong·kujawa. Aiwa bi·sako indakpile kal·stape, an·tang atchiate bi·sana ka·sagijagipa. Ia bi·sani kostonade, biko jal·ikko, blade-cha rate be·enko jal·ikrang nongebae, karirang nonge sasti on·e dakoba aiwa bi·sani dukna bate halka ong·kugen. Indini aganja nagri indakgipa me·chikrangko, indakgipa me·chikmarangko maidake agangen? Chanchie nidimbo ripengrang. An·tangtangni songode, chingni songode, dal·gipa Bangalko, Roriko seke kata, ra·e kata ingipa dongkuja. Indiba, jen saksa mangmang skang chingni pante mitingo saksa dongachim. Iaba gimik halchalko ma·sie iko rike galatjok. Maina biaba ma·sijana blok dakmitingosa indake daka. Indiba ma·siani ja·manode Bengali quality, Bengali habit namjani ma·siminide biko rike galate da·ode A·chikska jatskakon kime donge name janggi tangpaenga. Iasan chingni area-ode indake dake habijabi dake janggi tanggipa dongkuja ripengrang. Indiba da·o social media-o dito viral ong·ako nikenga. Bi·sarangko gale kata, done kata, bi·sarang ai na·a bao donga, i·babo, i·babo chinga nang·na simbraengjok, ine bi·sarang grapenga, indiba ia mande matburingma, ia indake dakgipa obostarangni gimin, iarangni gimin on·tisa aganatenga ripengrang. Donai nok.